Itu saja ini gambaran carita. Tau pore tong anne. Anu, pore tong anne di, to pejabat. Injo gayana kale. Dasina ro, anu, romane parangkana gena. Kalau kududu naung dasina, nakaluppai na foto. Nah, udah. Siapa tuh namanya? Kulle tancameng. Siapa ini juga anu? Nasi meri. Lelelele. Anu kulle, injo mae sabara'na manu, kamma tongang lari garisi taranna injo anunna, panggurusu'na mani. Appore dulu, apalagi sua-sua'na injo minnya-minnya mae napake kata mantang ruttukuna. Pokoknya ana lele-lele, pore kacamatana. Apa lari otona? Pantara injo ri tenaya mae balla', nukku jalan kosong, ih, boncori banna. Boncori banna anne bapaka. Naungi, ternyata gayana na dipore, kan dia paling otakna, sotturung. Naungi ri otona, tena namae napasala banna. Sangi jajala aya. Nampa nakana, "Akkulle na boncoro." Saya, "Dari mana dia boncoro? Punna sangi jago pendek kan?" "Kulle na boncoro, papa apa ini lo?" "Na boncoro." Agak lagi dia, kalau lagi ini saya pendek, kenapa? "Maka apa kok begini?" "Eh, tau tolo deh. Gayana dipore, kacamatana dipore, salora'na dipore, sapatunna dipore, sossoa'na dipore. Ingka otaka buntui." Inne rupa taua memang tommi punna pusing. Harusna injo, temo kanai akkulle na boncoro, angngapa na boncoro, langsung ko boya dongkara'. Nampa nuboya konci roda ya. Nampa nupasala injo boncoro nusambei, pansere, nampa lampa, kamma loa tono. Mingka eroki pusing, pusingi ro. Kullena, nganonna, ika tau pongoro anne. Temo poeng kana ngapa nakkulle anu boncoro. Sambei lampa kana kuli kubamba. Akhirnya lekoppi pusing nampa tuju. Pusing ro, nampa naboya rongkaraka, pusing poeng kue rongkaraka. Cuma bilang, pamati pusing kata ada buntune, memang pamati rongkaraka. Jadi rupa taua, iya mantoji pari di pusing, ada pusing. Nabuntuluki dongkara'na siagang koncina, ka tau le'ba'mo pusing, tenamo ro stabil. Angngoncing ne moro-moro, tena baji' batena parongko. Tena pole se're moro-moro. Ri pada napataba injo battoana, tena se're moro-moro. Pusingi isse. Nakamma kakke, mae se're moro-moro, batena battoa mari pusing. Gayana dipore. Jari naciniki naung injo je'neka, nakana padang gulung injo naung ragang je'ne'. Naung napaccala'. Apa calarawang injo moro-morona iya, otak ro. Iya mamo injo tau pongoro ammalo. Anne mi tau pongoroka, nakai makka-makka lagi. Nakakkali rawa maccala. Arroi nakana, anne tau pongoro nakakkali seng. Nakana tau pongoro apa pari rawa. Nakana injo moro-moroku tena se're, tenai. Iya nakana tau pongoroka, "Yo, apa ini tau?" Nakana, "Iya, lima." Ah, motong kore lima. Nakana, "Injo dia aja." Nakana, "Appa' injo, kurang se're." Nakana tau pongoro, "Anjo appaka pake antama." Nakana, "Pake lampu tahun memang lima kurang se're." Iya, nakana, "Iya, ni." Apa teriak kalau baca lampu itu pohon? Kamu tuh kalau pohon, ini aja. Ah, nare, poin. Cerita tau kok jadi tu poro ni. Nah, tu poro ni. Eh, poro ni kata aku tolong. Waktu agara kau rawa, tu seru poro ni kata aku tolong. Karena aku tolong, karena pusing corona ketujuh kok. Maknanya, nanti aku tambah dia pusing. Jelas ini? Jamaah? Santai lagi. Baji' tong itu tujuan punna baji' pamae-pamae, baji' pikiran. Betul? Betul. Pusingko kalau baji'-baji'ko temu jamu punna pusing mako. Kalau sigana nakakkaliko tau pongoro, kata ko orang itu dari pakai pu, dia kok kecil tau pongoro pusing. Punna tau pongoro pusing berarti tau pongoro. Betul? Betul. Dari tanaman itu tau pongoro pusing. Tapi biasa bukan aja. Terus pusing nih, jangan santai. Karena lino jinne, jadi iya punna la'reppesi injo matianna tena bokongnya, baru lebih pikir iya. Nah, kan cuma bilang tua makan na. Begitu jamaah. Nasaba' punna ri akhera' pi nisassala' kalia, jamaah. Anjo ri akhera' punna marrangi taua mae ri Karaenga, marrang. Anjo ri akhera' tau muta, tau muta. Engka tena nabattu muta. Jari itu punna nia' bahasa ri lino kana, temo pilangngeri injo ustazka terus, kanu kati kodi nyo mae injo to matia lampanna nu moteri. Mingka baji' ngaseng intu nyo mae lampanna, jari te moteri. Ka biasa nia' bahasa kamminjo. Bahasa paliu-liu deh. Toh? Nah, temo pilangngeri ustazka terus nu pakamal-mal ya waktu. Kan dia ini mau to mati dia bilang dia moteri. Baru turun tanah njo. Karena kata itu, lampa ri Malaysia, karena tarima gaji tinggi. Jadi punna baji' gajina tea motere'. Anu ero' ja njo motere', tenana ja njo battu. Kan ini ri Quranga, tu matea ammarrangi intu. Farji'na na'mal sholihan inna muqinun. Poteranga, poteranga, Karaeng. Na'mal sholihan. Kamai tomma anne atau baji'. Ero' tong motere' njo tena sambayang, eroki motere', namae tommo sambayang. Anjo gigilika, eroki motere', karena motere' tommo, ero' tommo sidakkang. Anjo nangaia bese-beseri motere', potere', Karaeng, na'mal sholih, ya, ya, mae mana singai-ngai kan, tema bese-beseri. Ammotere' antu. Karena kamma-kammami kalenna, inna muqinun. Anne kamma-kamma, Karaeng, inakke minne tau paling yakin ri katte. Nampa nayakinmo kana cini'mi injo kana panrappa intu punna tena nabali sama. Ya, garis. Ngapai? Hujangi? Ih, nggak ngerti kita, weh. Luar aja jangan tenda ya. Karena ada tenda lama meja ini lain memang kurang itu atau apa ya, kita nggak kerak ada banget. Tapi raja kosong. Nah, alasan na syukurku kaya punna bawa sila, bawa sila pertama punna itu. Betul na bawa sila mau kala ya. Pula bela dari bawah. Nah, baik. Ri akhira' taua anu marrang ero' ammotere'. Punna injo nipongi kamma kana marrang tonji taua anjai kana maka kamma. Apa aja nu tappa matemo. Punna matemo na tena nu ero' motere', pura panra'ko. Mako bawa ngana tena ngana kamma. Na cowani. Nu cobana kammana. Toh? Makanya ini mina sebelumna kajarian bali di punna misassala memangki kalian sebelum misassala yang lebih bawah kalian. Jadi lebih bagus menyesal sebelum mati daripada menyesal setelah mati. Setelah mati. Ingat itu. Karena menyesal sebelum mati kulle nibajiki kuranga, toh? Nibajiki salaya, akkulle nitamba-tambai injo kuranga. Mingka menyesal setelah mati, tenamo kulle minro. Karena penyesalan setelah mati, nakana nenetta sassa' lalang antungguna, tena memang nariolo, ri boko tonji manjina battu lannassi. Apa te punna kala lannassa mo naung katinamo nitarimai sassa' lalanta. Jadi sebelum tannelingka ri anjaya, kipare-paressami jamae, apanta kurang, mungkin baji'mi sambayanta, gassing kurang-kurang seng mae sidakkata, seng tamba-tambai. Baji'mi sambayang pun memang, sidakkata. Kita mandi kuliah. Jadi, ini tau ri lino. Nah, jadi sambayang mami, namun kagigili, kebuang. Alalala. Wah, ya tong, ya pergi, ini, ya pergi, nah, sambayang, oh, panrasang, nih, saya ri tawanan, nih. Dia, apa, nah, sambayang, gigili, boleh. Jadi, anjami, jadi, memang, anne agamaya ga'gapi bateta nipaham. Ga'gapi. Ka tena tu naga'gang tu bateta ngerang agama, punna kalentaji nipikkiri. Tena nakamma njo agamaya, Pak. Tena anne agamaya, tena naajaraki angkana kalennu nawa-nawa antekamma nusalama', salai. Anne agamaya naajaraki ampikkiri kabajikanna kalenta, ampikkiri tongi kabajikanna taua. Iamintu nania' nikana hablum minan nas. Nah, kalau gitu. Passingta hablum minallah anu baji' sai. Punna rokkokko lalang sambayang kalelewe. Ote musika napa nubaca sallo rokkokko ri. Mentoni sika na maka doa apa mina baca dan dia na iya imang kanu rumah tong battu naung di satu matanya nanti nambamu. Mingka battu sulu' ri masigika pada hablum minan nas na kan tena cuku' agama yang mereka menyo. Betul? Nah, saya tahu kau jangan kana, nubajiki parannu tau, na tena nubajiki Karaeng. Annaba massare-sare, baji' konnunu, enggak beda sama orang sampai panrotto. Iya, punna ga'ga, nibajiki mange ri Karaeng hubunganga, nibajiki tongi paranta tau. Jadi itu punna sambayangki, nitongko'ki intu sambayang salam barisallang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Angngapa injo na iya injo doa terakhir lalang sambayang? Nasaba' tena nalengka doa ri sambayang, punna tena tunu doa ri taua mange. Kalau njo punna lalang sambayang, rukutta, sujudta, sanging kalenta tu nidoakang. Nibaca injo doa. Tena tu nia' doata mae ri taua. Sanging kalenta inni, inni, na, na, inni, inni, na, na, sanging kalenta. Tidak ada doa dalam sholat satu pun yang mendoakan orang lain. Toh? Iya, pi nanggappa taua punna barisallang. Assalamualaikum. Nampa tau pi salama' ngaseng tu mae kabusu' ri kanangku, mana pantara masigi', nataba ngaseng. Assalamualaikum. Toh? Assalamualaikum, salama' ngaseng. Tau ri kiriku kabusu', mana bombekku kabusu', mana ri kiriku. Musuhku apa, salama' ngaseng. Soalnya taba ngaseng ini barisallang. Anjomi doa terakhir. Maka tena nasukku' sambayang punna tena barisallang. Tena nia' riolo boto-botoang nene'. Apa ia lalang sambayang, punna nugaukangi ge'saraki sambayannu, punna tena nugaukangi tanjariai sambayannu. Kira-kira. Wih, gitu? Yang ngerti ya? Punna nigaukangi ge'sara ri sambayang, punna tena nigaukangi tena nassa sambayang. Iami barisallang. Nasaba punna nugaukang mo barisallang, ge'sarami. Punna tena nubarisallang, panrang sambayangnu. Betul? Iya, coba, supaya sadari, maksudnya, main bola kali. Apa sih, apa sih? Jamaah. Jadi, maknana injo sambayang sebenarnya, le'baki nipappalakkang kalia, nipappalakkang tau toa. Itu mengajarkan bahwa punna baji' itu agamana taua, baji'ki ri Karaenga, baji' tong ri paranna tau. Anjo. Nenne' nipappainga' lompo. Jattu battu ri Makkah haji nya? Nya, toh? Nya hadir, toh? Battu ri Makkah mange haji. Kan jattu battu haji injo mange ri anu. Battu ri Makkah. Ini, battu ri Makkah haji, gue anne. Itu kan, wah, berarti sama kau, Ustaz, ke battu ri Makkah haji, kan ya kau di haji, tena battu ri Makkah. Jadi, mesti dipau kamu nanya haji battu ri Makkah. Nasaba' anu ri Makkah, laku pau deh. Anjo punna naiki ri Makkah tau haji, kan perubahan itu punna haji, naiki tau haji. Mesti korban, toh? Kenapa na disuruh pei korban, na tau le'ba' mo ngadakang haji? Nanne hajia bone surugami bone tarima hajina, ngapa na korban poe? Injo mi contoh, Pak. Punna najamiko hajinu tama ri suruga kalennu. Apa tonna nualleangi taua sebelumnu tama ri suruga? Tantu korbanku na nia' tosi dakka-daginnu mange ri tau, itu menandakan pasalamai kalennu tama ri suruga, mingka tena kaluppai parannu. Itu na disuro tau korban rate. Haji lagi. Atau kasar-kasara mo, kapirimmi nirapikan anne, rumallanga. Hah? Angngapa injo punna rumallang, nitompoki injo rumallanga sayang sangga? Coba segi. Alepa mungkin dipuasai, puasa maki inne, na nisseng mani puasai, pannang kasi dosa anne. Toh? Punna nitarima ni puasa atau suruga mani. Kenapa punna nia' sakka? Ternyata jadi pembelajaran. Oh, mana baji' puasaku kakalengku ji. Jari apa na nagappa taua punna tena kupasulu'? Bilang ri ia. Tawa ri kota. Ah, supaya mahang kita liu di anu tena tuli pada nagamana najar ketika mana baji' kalea bawang. Iya. Ternyata niajar ketika mana salama kale kau baji' tongi mange ri paranta. Tau, jari batiki puasanu, anggappai tau passarayang battu ri sakka. Bukan ba'dami hablum minallah, hablum minannas. Minannas. Kammanjo agamaya batena ngajara. Iya. Jadi, parallu dipahang kammaya ini supaya tak lari ki angkana la kodi-kodiki mange ri paranta tau, mana bagi mama ri Karaeng. Ih, nia' anjo kucaritangki anne kisah. Preman nijamin masuk surga. Bayangkan punna preman na nijamin dalam surga. Preman. Nah, punna kasara'na na jadi kontra preman, kanu tae tu baji'-baji' punna preman mamo mange. Amana tannanna kapang kaya ngaseng ini rumbuan ni punna nyunda, kalau mana rumbu. Ya, ini kan dari Makkah ya. Preman na Makkah. Bayangkan, preman, sallona mo ri Makkah, tale'bakka nonjo Masjidil Haram. Sallona mo ri Makkah, natena nantama punna bulang haji. Jari ri Makkah mi natena nahaji. Ri Makkah mi natena le'ba' antama Juma' ri masigi. Ri Makkah mi natale'bakka nonjo masigi. Preman. Mingka, ijami tau suruga. Jari ulama Maroko nisuro maeng boyai. Aku boya injo. Yang singkat ini ceritanya, Pak. Dipakkutannangammi na ri Makkah ri ulama Maroko, karena, "Hai, ngisseng inni, nasa'bu arenna Pulang bin Pulang." Nakabung injo ulamaya ri Makkah, nakana, "Eh, apa natau kamma anjo boya? Natau tania bangunna masigi intu mugombal anjo. Preman makampong." Mingkanne ulama battu ri Maroko, nakana musti sibuntu rupanna cocok. Nasaba' anne paretan. Mingka sibuntu. Attunna sibuntu paralanna sa. Anne preman lannasa' tonji, nakana ngapa najagammo ulama boya? Aja ulama, ulama Makkah. Kau kamma ngaseng, kamu tukang barang apa satu janggo-janggo amboya, kan? Kenapa, ih? Nggak apa nasangin tau janggo-janggo amboya, mae. Mingkanne ulama battu ri Maroko, lannasa' tau nacini', nakana, "Kenapa na tukang mau nyeri kami, datang di suruga, tapi nggak, kenapa tukang nggak baji?" Apa nih, karena preman? Atau naruh. Kenapa tukang nggak tajak baji? Mingka anne ulama battu ri Maroko, yakin tongi, nakana tidak mungkin kalian diparintai. Pasti nia' kabajikanna ri tau. Kan itu tugasna anne ulamaya, disuruh ji bajengang kio', kita sambayang masigi. Jadi, nakana, "Kau mintu nikana Fulan bin Fulan?" Nakana, "Iya, nakke mi. Apa ulama?" Nakana, "Maja kau, karena memang ri masigi, kau bone suruga kau tu." Ina mana nya preman? "Apa? Nakke bone suruga? Sadar aja kau." Nampa natempa-tempa ulunna. "Karena punna nakke antama ri suruga, antama ngaseng tau ri suruga." Tinamana ngomel ngoplo kana kamu. Nakana-kanakka tena baji'. "Inakke le preman, tena kule'ba' sambayang, tale'bakka angngonjo' masigi, Rumallang tale'bakka puasa, tena mantu. Tau tena nakke bajikku punna nikana ibadah." Tapi nakana ulamaya, "Pasti nia' baji'nu. Tidak mungkin tena baji'nu. Namaya nisuro angkongko kana bone surugako. U'rangi rong apa baji'nu kau, pasti nia'." Nakana, "Punna nakke seumur-umurukku tallasa', se're-se'reji kok bajikku nakke." Nah, iya minjo, Pak. "Se'reji. Se'reji kok bajikku nakke." Nakana ulamaya, "Anjomi, sa'buki bengkanamu." Nakana, "Beberapa tahun yang lalu, hah, anjo tau kampongku mate bura'nenna. Janda bainenna, ca'di-ca'di inji ana'na." Kira-kira punna katte simpulkangi caritaya, tekammangi? Ka janda minne bainenna tau. Ca'di-ca'di inji ana'na. Dari nanikkai kan terus cepatnya. Kamu nih. Oh, lele. Lagu sih itu janda. Astagfirullah. Oh, tena nia' apa nanikah. Tena. Jari nakanamo ulamaya, "Jari ngapa minjo?" Nakana, "Sejak anjomi matena bura'nenna. Karena si'na anciniki injo, kukamaseang injo bainenna siagang ana'na. Assala' anggappa doe', setiap anggappa doe', kualle bage ruanna, kualle bage ruanna. Sejak anjo wattunna matena bura'nenna, nappa kammanya," nakana, "anggenna anne allo kugaukang, assala' anggappa doe', kusarei bage ruanna, nakke bage ruanna." Nakabuso anjo ulamaya sikkiri', nakana, "Masya Allah, subhanallah, kau mintu bone suruga." Nakana, "Ulama, apa heba'na?" Nakana, "He, antu nugaukanga kau, tena tau kulle gaukangi kecuali kau." Nakana, "Massu'na?" Nakana, "Punna passambayangang jamu, jai ji tu sambayang. Punna pappuasang jamu, jai ji pappuasa. Punna pahajia, jai ji tau haji. Mingka inai anrinni ri lino anne akkulle punna anggappa doe' nabage rua, ri taua bage ruanna, bage ruanna?" Nia' Jeneponto? Nia'? Teamaki Jeneponto. Nia', kisa'bu seki, loko mae kupasibuntulu' kaka kamma. Angkana punna anggappa doe' bage ruanna ri kalenna, bage ruanna mae ri taua, nia'? Teamako kana Jeneponto, Sulawesi Selatan, nia'? Teamako Sulawesi Selatan, Indonesia, nia'? Teamako Indonesia, sibatu lino, nia' tau kamma injo? No. Tena, Pak. Mangkana setiap anggappa doe' bage ruanna ji nalle, bage ruanna mae ri tau. Setiap. Tena nasikali ji sibulang. Setiap anggappa doe'. Makanya nakana ulamaya, "Ikau mintu bone suruga. Karena antu nugaukang tena sambarang kulle gaukang." Nakana mole pare majaring terang mole rokok sih. Iya minne. Apparuru ko. Fantasi kalainnu. Pasti di baju paling takasa. Menau, nganirang kemarin masigi sambayang. Karena kutinro sambayang. Iya minne pertama ngonjo' masigi, mate mangngarru', karena pertama lah ngonjo' masigi. Allah beri kau bantu, tuli mangngarru'. Lalang sambayang tuli mangngarru', su'juki naung tena nambangung. Meninggal dunia di dalam sholat. Apa maknana anne caritaya? Manna baji' mamo naseng taua, musti sambayang erona pakkulle antama ri suruga. Nasaba' koncina suruga sambayang. Mingka manna tongi kapang sambayang seng ka'de' tena nabaji' kammanya, tena jaminan langsung kammanya, karena jamin ko suruga. Lahir berani cini'. Ih, anu takkulle kamma jia. Ih, lele. Anu ka'de' nanissengi kana lamate miki sampe iya, napa bui sambayang mange. Anu tala nisse kan preman anu tala nasseng to inne. Karena sambayang pertama, sambayang terakhirna tongi. Iya to, Allah Ta'ala ngatur jia. Kaya disekat tega si salah paham. Mate, kasi jadi agara, takkala majiki mami mae taua, barang tonja mempoang ki anggar paruang. Tena-tena maeng pauang kau mate. Iya. Artinya kata apa? Tena mantommi nabaji' punna tena nakibajiki hubunganta ri Karaenga, manna bajiki ri paranta tau, mannana. Manna tong sedeng bajiki ri paranta tau, mingka tena nabaji' supaya hubungan ri paranta, jadi musti loroana. Kaminjo memang sallami nulung tau. Sallami nulung tau, mingka tena pada sambayang. Makanya bayangkan punna parenta langsung disuruh boyai. Supaya nagappa injo pahalana jago baji'na annulungi supaya jaga. Musti niboya nibuntuli ya. Nia' mamo tau nipasirapikan. Jadi itu punna nia' lagi ri ballatta kio', kita jangan tiba-tiba nia' tau ri ballatta. Ta'jambu-jambu mae, ta'jubai-jubai, barang-baranganna, barang sambayang, barang masih, barang sa'bi. Nalangngasi. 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 Iya, ini sambayang pertama, sambayang terakhir. Punna pala aku merupakan sambayang dengan alhamdulillah. Mangilalo, punna nibuntuli, magi pun tak lalo gitu ya. Injo nikamallakkang pura nakonti, ya, bintang lata. Tenamo nantama ri akkalatta sambayang, tena ki sambayang naki mati. Punna tena naki ero', tena ja masalah. Ingka punna nia' ri atinta kana apa sambayang tena, balla' ka mati. Bah, artinya niko, niko cini'. Punna teata ji ero' kuttuta ji, enggak ada masalah. Ingka punna gampang ki anggap enteng ni sambayang selesai. Nasaba' tena tau heba' ri ahera' punna teai sambayang. Nateaji jaina sambayang, tojeng-tojengtaji. Jadi, kakadde' nisseng kana lammuko mate taua, manna muko pada tojeng-tojeng. Tenana nisseng. Gassing kadde' kana la mate asaraki, naki mate lohoro'. Lohoro', bersabda lohoro', bro, kakammanjo. Anu kadde' nisseng kana subuh ni mate sampai iya, kamma kupikkiri, kupakuta'nangi ngapa sebelum subuh atau lepas subuh? Punna malema lewat, bisu-bisu buka tu sambayang. Iya, jadi sambayang lagi rekeng terakhir. Betul? Iya, mau kata betul dan istri kasih gara subuh, nah subuh tampol itu. Jadi apa susahnya nih, bukan mange, toh? Sidi-sidi katte sesuai kemampuanta, aku kantu maki sambayang ka nia' ja alloa. Iya, jang bangunta tinro, kita mai tinro, kita disuruh sambayang, tena. Anu, nia' ja allo, na subuh ruang rakaat, di lohor. Manna ra'jing mamo sambayang lohor, kita domo, punna namo berarti salapang, man. Kasi karaja dulu, saya juga na, baji', punna baji', lohor, tapi subuh, kan. Berarti atonya, rakaat, man. Manna baji' mamo sambayang wattunna tu. Ya, anu, kebetulan ngatur, ka ikatte ji kasi' tena niatur, wattu panganreang nipake tinro, wattu patinroang nipake sambayang, wattu passambayang nipake tinro, ita puta-putara memang to. Ikau puta-putara, inanne wattua anu nassang. To? Masa panganreang nukkulle nuatur, panginung kopi nukkulle nuatur, kapuru solang kamu jadi sahawa. To? Ih, nakana ri nakke, "Ustaz, ngapa?" Nakana, "Jari ngapa tau punna tena nassambayang?" Dia pun kan ngapa ya? Ngapa? Nakana, "Ini Ustaz, punna tena nisambayang anne allo, ammuko kulle ji." "Oh iya, bah, manna memang kulle ji. Kalau kulle kok." Nakana, "Iya, iya, nanti ada jarak ke bungkusin dong, Ustaz." Manna tassambayang anne allo ammuko nia' ja. Ammuko bentena tena kupusing kammemang anne jokang ri apa? Kapang di nupakamma tonji panganreang aja deh. Kana tea mako nganre anne allo ammuko mako nganre kan. Kana tea mako nganre ammuko memang nganre, kana mate mako anjo. Malah dulu panganreang. Punna persoalan nganre, ya, lu ambil lah. Passambayang nu manna ammuko nia' ja, ini ammuko nia' ammuko nia' ja. Artinya kata apa sala' anu baji', ngapa na tena nakkulle naulang-ulangi? Kan begitu maksudnya. Di, apa katanya? Assala' anu baji' jangang pada tenni laku-laku. Sipila' jai antu punna anu baji' pila' ba. Iya. Mudah-mudahan katte ngaseng deh. Allangngere' bicara mantama ri akkalatta na'jari hikmana. Jadi ki a'jari tu baji' anne ri lino, baji' ri Karaenga, baji' ri paranta tau, sanggenna ri ahera' kulleki a'jari tau nakamaseang Allata'ala napantama' ri suruga. Ingat, takkulleki cini' suruga punna teai pangngamaseang. Jari katte anne kau baji' ruttinni kamaseang anne. Hah? Kapunna siagang injo mae kana pahala apa la nipattuang mamo, la siapa tu pahalata. Mingka pangngamaseang anne dulu. Jari gassing anu ca'di-ca'dija pahalata. Mingka karena anjo matu-matunna lompo, injo gassing nia' pangngamaseang. Injo kamma injo punna nia' tau cipuru' nagappa lompo anre injo. Alalala. Anu bau' arennu ri Allata'ala injo. Betul. Anjo punna Rumallang nia' tuli kana itikaf. Ih, biasa gillang ri tau itikaf punna Rumallang. Apa njo matu-matunna itikafka Ustaz Lawang? Anjo itikafka ampareppesi kalea mange ri Karaeng. Jari antu tau itikafka reppesi mae ri Karaeng. Mingka, mingka, sebenarnya le'baki nakana Nabitta, "Kadde' nia' anne kioka assulu' anne nampa mange injo ri tau parallua nakkulle nibantu kaparalluanna, lebih kungaiangangi assuluka nibandingang ammempo anrinni itikaf ri masigi'ka sibulang sallona." Ma'nana battuangkana, manna lompoi matu-matunna itikafka ampareppesi kalea ri Karaeng, lompoangangi tu matu-matunna annulunga tau ampareppesi kalenta ri Allata'ala. Mengerti? Bayangkan. Manna lompo matu-matunna anjo itikafka lalang ampareppesi kalenna ri Karaenga. Lebih lompoangang intu matu-matunna ampareppesi kalenna ri Karaenga punna nia' tau susa nampa nubantu. Nampa nubantu. Nabitta nakana mae ri sahabaka, "Ero' kancini' injo jarakku sallang ri ahera' tau baji' annulung tau susa mange, tau kasi-asi, ana' yatim, janda-janda susa." Ero' kancini' jarakku? Nakana sahabaka, "Antekamma ya Rasul? Napakamma Nabi?" Nakana, "Kamma minne jarakku." Battu angkana tu tau baji' dan nulung tau, a'reppesi ri Nabi ri ahera' pammantangang. Bayangkan jarakna kemarin tau. Siapa di situ? Kemana gua lagi kamma a'reppesi dia? Mana pergi gua ke sini? Apalagi no? Assipipikiri nih. Itu Nabi yang memberikan isyarat kepada sahabat. Bayangkan. Dari bagi kapal ke Nabi Muhammad. Insya Allah. Siapa ana'na inne? Ada Umar. Ada? Berapa? Sembilan, lima, sembilan. Jumlah kami. Jadi, ini ada tuh. Enam, lima, sembilan, tujuh. Ya, totalkan. Oh, anda attallasa' ka sama? Apa tallasa'? Ayamna tallasa'. Ayamna dipainga'. Motere' dipainga', ya. Jadi, ya, apa kana tallasa' ini, kipainga'ki. Rajin-rajin, ya, kau baji', kan, pergi niat kantor, sesuatu, kan, iya. Ayo, tuh, patah, katte, tuh, saya, karena itu ana' baji'. Kaya katte panggaukang, ana', tuh, siap panggaukang, katte, tuh, lihat, kan, pasal, kan, ya, kan. Sidakka anatta nampa katte napalalangngarangi karaeng. Nia' baji'na sidakkaku, pabattuangi totoaku mae ri gurutta. Jari anatta anggappa to sidakka wassele', totoana nia'ka anggappa to, tampa' ngurangi bagianna anatta. Jadi baji'na punna ana'-ana' baji' nipakua, kan? Jadi pergi sambayang anatta ri karaeng. Punna paena injo ri kuburu' sambayangku karaeng, iseng ri kuburu' totoaku battu ri sambayangku. Jari anatta ri sambayang, katte tinggal foto sinara, tanpa mengurangi bagianna anatta sambayang. Injo punna ana'-ana' baji'. Punna ana'-ana' tena namai nadoakan itu totoana, iya tuppang kau baji' itu nangka. Apa nagappa totoana, tena nunniakkang, tena tu nadoakan. Betul? Jadi injo anakna nih. Appaka? Apa pung kigaukang ri lino sala anu baji'ka kigaukang, na nia' matu-matunna mange baji' ri agamaya maupun ri paranta tau? Kisa'bu tongi arenna totoanta, karena tidak potong, karena kebajikan. Insya Allah, waladun soleh, yad'u lah. Iami nataba kana, ana' mate mo ana' cucunna Adam, tena tu natappu' doana, ana'-ana' baji'. Ana'-ana', salah. Anak soleh. Makanya malam ini kuajak ngaseng ki ini kata tuanya kata tua apa deh. Jadi injo pirilino tu tua apa? Di teh karena doa ini. Kikiringi mai doe'. Anu, doe'ki. Paballi berasa, to? Paballi juku, paballi kopi, paballi bola. Punna moterami doamo. Mana nukiringi paballi kopi, ce, minum kopi. Paballi kurua. Punna talaga inya mange, kiringi doa. Doa dan doe'. Kiringi. Kata kiringi apa nih? Paballi golla mae. Bapaknya, paballi golla. Nakana, "Nakusare ka, larro baineku." "Nupauang ka, percuma. Nupauang ka, aku. Oh, injo pammarakiangku, pokok doe' injo. Nutappa pokok doe', kammaraki, kammaraki, nawale." Supaya mengerti tau injo baine, sendiri ada ini, tak kuliah paham injo. Pauang, ka tena antu nagratis sudah lo, ko baineang ko. Oh, si Jaya yang sudah panas, ko anu. Petta jalan tu riolo, 15 juta, riolo. 15 juta antu riolo, kan, ruang sapa aja tanah dibaluka. Tanana itu aku, tanana bapakku. Kan mahal injo baineang, atau pakai injo, kau anu bura'nenu, kan, oh, kau sudah pernah baineang, kau tahu nak. Gimana ya? Ih, kau baine di baineang tadi, oh, kau sok bet tadi pun pakai laku sama di lambing apa? Kan ada bicara tuh. Ternyata, pokoknya satu satu di totoana bura'nenu. Nah, sahabatnya tuh, jangan apa, sudah aku suka totoana ini lah. Aku sempat tuh jadi totoana bura'nenu tahun lalu tuh. Makanya bajiki totoana, gassing kakono tena mo birasa, nakatanana nabalukang dalam nampa napasallo ana'na. Boleh jadi, toh. Atau punna pagawe bura'nenu, boleh jadi laku sini tanana napasallo sikoro bura'nenu. Itu boleh ngasai tau bajina. Alle tau totoanu sipakangka ni, alle tau totoanu tanana tu kilakku su ipake kuliah apa? Ipake daftar apa begitu? Anne, kupauaki supaya mahal pinne. Toh? Karena bainea antu, punna bajiki ri matoanta, nangaiki bura'nenta, surugaki. Nasaba' tena nanggappa singara' ri ahera' bainea, punna tena rilana bura'nenta. Mingka bura'nenta, tambuntulu singara' ri ahera', punna tena rilana tau toana. Jari katte ambajiki matoanta, bainea, matoanta ambajiki ana'na, ana'na ambajiki kaleta. Jari siotere' tallu kammanne massing salama'. Punna kodiki ri matoanta, ballisi' matoanta ri ana'na, tena barakka' tallasa'na ana'na, susah tompi jari bainea. Betul? Betul? Bukan benar. Baji' ko ri matoannu, kana luara' kana lei bura'nennu. Kana luara' kana gappa bura'nennu, jari kana pecca'na. Betul tidak? Kodi ko ri matoannu, tanggappai bagian bura'nennu. Tena tanggappa bura'nennu, cak ini kau. Betul? Anne contoh, tau ngerang kawin mulai di masjid terkemah ini. Kamu itu baji' ko passala ri matoannu, mana di mancung mulu ya. Pas negara, alem di sorot kana ia keluar kaya, kah baji' beranna. Punna injo ballaki injo baji', ka punna nanggappa wassing, asal sunji' mae, ka napa beranna ia. Punna injo ujanu kali te, musan kuli na beranna ia. Tuh, dia kan kenyataan, kan? Punna nigappa na kamaya, jari injo kita. Punna baji', baji' dalle' matoang, baji' dalle' bura'ne. Baji' dalle' bura'ne, itu apa tuh baji' tanah tuh? Karena kenapa? Punna rannui tau toana bura'ne, lumayan bura'ne. Lambusu'ki dalle', barakka'ki tallasa'. Karena doanya orang tuanya dia butuh. Ingat, ya? Tidak mungkin baji' tanna yang ditallasa' bura'ne, karena tidak ikut baji' tanna. Kan begitu. Jadi kuncinya kan ini. Insya Allah. Jadi punna nia' anak-anak dari kamma-kammaya anne, nia' injo tau toa baji'. Kecuali meninggal dunia, doakan, doakan, dan doakan. Baik, dari Bapak Daud dengan almarhumah. Nganu kapang? Ini menjadi satu lah. Ini nih. Kau kan mau bicara. Mengapa kita terseganti dulu dari mulai? Anu, kasih kesempatan gitu dia. Jadi kita pelan-pelan ini sama-sama almarhumah Tasa dan Cak nih binti Liu Alang dan Numbu. Wa hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, wa khususan ila ruh almarhumah Tasa dan Ta'i binti Walang dan Numbu. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahummaghfir laha warhamha wa afiha wa'fu anha. Allahumma inna minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa khususan ila ruh almarhumah Tasa binti Walang. Salamatan fid din, wa salamatan fil qubur, wa salamatan fi yaumil hisab, dakhilal jannah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Cukup sekian apa bisa saya sampaikan. Terima kasih banyak, Pak Ranuan Terinasti, Pak Mekmari, dan Pak Sarana. Saya UAS Lawang, Ustaz Abu Asrar Sukardi Lawang dari Jakarta. Dalam kelas dari Palak-Palak, Kecamatan Kalisung, Kabupaten Takalar, Provinsi Sulawesi Selatan, Negara Republik Indonesia. Sangat bersyukur karena itu akhirnya kami dari kampung Takalar itu bicara baji'. Tak berhasil menurut pada dalita, dan pasti betul kita dari Bupati. Saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.